Estamos. Hola, señora, ¿qué tal? Muy bien, ¿y usted? ¿Cómo anduvo? ¿Bien? Bien, bien. ¿Cómo va? ¿Cómo está? Bien. Bien, bien. El nieto. Aquí estamos. Antu, ¿cómo va? Hola, Mayra. Luisa. Contenta de que pueda haber venido. Uy, por fin, ¿no? La verdad que yo también. De tan lejos, pero bueno, el ánimo de ustedes creo que es el que me trae. Claro. Las ganas de trabajar juntos y de recordar nuestros abuelos, nuestros padres en cada una de las cositas que vamos a hacer, ¿no? May, mari mari anay. Mari mari, lamwen. Ta kuyfi. Ta kuyfi. ¿Chumleymi? May, küme miyawün. May. ¿Eymi kay? Küme miyawün. Küme akun fachantü. May, küme akun. Kamapu küpan tati, welu ayüwi ñi piwke fachantü, lamwen. Kamapu küpaymi ta eymi. Rume küme pu che, feymu ta küme akun fachantü. Küme akuymi ka feymu. Ta nien fentren newen. Fentren newen. Müna ayüfin tüfachi mapu mu. Feley, feley. Pewmangen küme tripay taiñ küdaw fachantü. May, ta küme tripay taiñ küdaw, küme tripay. Ngünechen ta adkintuleymu, feymew llemay ta küme tripay taiñ küdaw, feley tati. Feley. Kuyfike che yem pian ngeyi fill peñiwen. Peñiwen, fachantü küme minga, pewmangen, lamwen. Küme minga, claro, kom lamwen. Küme mongen pu peñi, pu lamwen, pewmangen. Pewmangen kom küme tripay tati fachantü. Iñche nien kuyfike che ñi ngülam, feymew ta ayüwi ñi piwke, feymew ta iñche yewelan, mapuche domo ta iñche. Mapuche domo ta iñche, puelche domo ta iñche. Mapuche ta iñchiñ. Feley, feley tati, lamwen. Para nosotros mapuche y para los que estamos en el campo también, la naturaleza es sagrada. Y entonces tenemos que ser respetuosos y por eso iniciamos con un ruego hacia toda la naturaleza, hacia todas las divinidades que cuidan esta naturaleza, que no es uno solo como piensan algunos, son muchos, y a todos ellos les debemos este respeto, ¿eh? Hacemos todo hacia el este. No nos ponemos nunca, por eso hay que cuidar a los chicos. Los chicos no se pueden portar de cualquier modo. Si los chicos van a estar acá, tienen que atender y estar en la misma actitud que estamos nosotros, ¿no? No se puede dar la espalda al este cuando empezamos el trabajo. Vamos a hacer wallpa, wallpa decimos nosotros, dar vuelta. Tenemos que dar dos vueltas porque todo lo que hacemos nosotros tiene que ser par. None, no, es malo, ¿no es cierto? Y aquí hay, para hacer la rogativa, está puesto el kachilla, kachu, el trigo y el pastito, que son las cosas que nosotros tenemos que propiciar para que a ustedes nunca les falte, que tienen su familia, que tienen su sacrificio, siempre tengan, que Dios los mire bien y les dé. ¿No es cierto, lamwen? May, sí. Entonces, eso es lo que vamos a pedir. Vamos a pedir permiso para seguir trabajando bien, agradecer que nos podemos reunir para trabajar. Todo eso es lo que vamos a... con el muday, que es nuestra bebida sagrada. ¿Por qué hemos estado así como vestidos bonitos? Porque en realidad para la rogativa ese es el modo. Nosotros no nos vestimos lindo para que la gente de afuera diga qué plata que tiene, qué hermosa que es. No. Siempre, porque es también parte de la higiene, es parte de que el resto de la naturaleza siente que somos personas lindas en ese sentido. Por eso nosotros mapuches no tenemos nada que ver con el desorden, o con la mugre, o con el dejarse estar. No, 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 no. ¿Eh? Ya ve cómo... Absolutamente nada. Entonces, por eso es que estamos así también. Y yo voy a hacer la canción sagrada del caballo, y en otro momento voy a hacer el Lafken Tayül, que es la canción sagrada del lago, porque tenemos la suerte y la fortuna de que nos acompañe don Huenelaf, que él tiene su tayül. Por ser Huenelaf, él es el tayül del cielo y del lago. Del lago, lafken. Yo voy a sacar el Lafken Tayül. May, claro, Lafken Tayül. ¿May? May. Bueno. ¿Amuaiñ, lamwen? May, amuaiñ. Bueno. Epu rupay. May, lukutuaiñ kom. Lukutuaiñ kom. May. Epu rupay, famentu, fachantü, kallfü wenu ñuke, kallfü wenu chaw, kallfü wenu üllcha domo, kallfü wenu weche wentru. Müley ta küme mi pu che, feymu ta ngillatuaiñ fachantü. Fentren küdaw nieiñ, welu ayüwi ñi piwke fachantü. Küme trawüleiñ, pewmangen, küme tripantu, pewmangen, fentren kulliñ nieaiñ kom tamün lamwen, pewmangen. May. Fachantü pünon kachilla kawell, feymu ta küme, doy küme tripantu, küme tripay taiñ küdaw, pewmangen. May. Kallfü wenu ñuke, kallfü wenu chaw, pewmangen, küme allkütuymün, newentuaiñ, füreneaymün, chaw, fachantü, küme antü fachantü, pewmangen, küme tripay ta itrokom taiñ küdaw. Müley tañi ñaña Yoli, yafüleymi longko, yafüleymi piwke, chaw, ñuke, fachantü, iñche pien mayu, mayu, chaw, ñuke, küme akun fachantü, kamapu küpan tati, chaw, ñuke. Iñche wallaka, aye wallaka, iñche wallaka, aye wallaka, aye wallaka, iñche wallaka. Aye wallaka, iñche wallaka, aye wallaka, aye wallaka.